Di tli m wass-a, imeddukal, am akken f umezwar, ɣer-neɣ tict n tiddukkla yeqqnen ɣer tkerrazt, ɣer lflaḥt. S yisem-nwen kullas marḥba s inijiwen-nneɣ i d-yusin seg uɣir n Icemmul di lwilayt m Batent. Ɣer-neɣ Mass Musa Mbarkiya d aselway n tiddukkla-ya. Azul fell-ak Musa, marḥba yis-k. Azul fell-ak Ɛebderreḥman. Musa Mbarkiya seg Icemmul, rais ǧemɛiyya filaḥiya Amezrar. Amezrar. Amezrar, tanmert. Amezrar. Nnek, u ɣer-neɣ Yasin Melluja, id mullayin-s d aselmad n tmaziɣt, akken tani d yict lɛuḍu di tiddukkla-ya n Amezrar, lwilayt n Batent di ddayert n Icemmul. Azul fell-ak a uma-tneɣ Ɛebderreḥman, akken tani tanmert mi ɣen-tɛerḍem dayi ass-a. Tanmert. Mačči d tikkelt tamezwarut i d-tusiḍ, ta d tikkelt tis-sent. Ncallah i d-nusa. Ncallah, ncallah, tis-sent. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. U qad ulliɣ ɣer-k a nutlay, ass-a, tikkelt iɛeddan lla nutlay f tmaziɣt, ass-a a nutlay f lflaḥt. A nutlay f lflaḥt, Mass Musa, yellan nqum ad nini Lezzayer txes ad tɛewwel fell-as labas deg iseggasen, s lexṣuṣ deg iseggasen i d-yegguren, wara n mawḍuɛ n wuḍu n ssumt n lpitrul. Yeɛni, amek ad neqqar, rrihan ameqqran labas yeqqen ɣer lflaḥt d ssiyaḥa, i heggaran mbeɛḍasen, cnal ad tili lflaḥt, akken ssiyaḥa, yeɛni, teqriben teqqen ɣer-s deg umur ameqqran-nnes. Cek tessers-d neɣ teslul-d tiddukkla-ya n lflaḥt Amezrar. Amek tamezwarut, amek txemmed dis, yeɛni, amek txemmed tgid tiddukkla-ya? Akken ma yella neẓra belli tamurt din-nneɣ dis yudan ifellaḥen labas, llan yeglan ḥemmlen tamurt-nsen. Maɣef yudan ahna ɣer wass-a yeqqim deg udrar, ur iqebbel ca bla tamurt din-nnes. Voilà, necni l'idée husa-neɣ-d d tajmaɛt d ifellaḥen amma, bac ad nwessel le message-nneɣ i les responsables, nkewwen lǧemɛiyya, nuzzel, nreklama f labas n tɣawsiwin, f ibriden, enfin, f les ouvertures, les pistes. Mais dernièrement ɣer-neɣ un problème. D lmeckel-aya meddin lflaḥt, nufa belli tamurt-nneɣ seg a nfaq annak cadastre, tsemma u ɣen-xdimen ca lxedmet-nneɣ. U ɣen-isewwi c lmacakil i yellan di. Yeɛni lmesḥ iɛedda. Lmesḥ. Lmesḥ iɛedda murur lkiram. C'est un travail de bureau. Ur xdimen ca, ad rgen les brigades ad xedmen di sur terrain. Voilà, necni seg a d-nuɣa lexber, u même qqimen la période tameẓyant, si 2011 ɣer 2013, nriklama di lweqt-in. Nriklama à maintes reprises. Ulac ma ad ɣ-nessexdem, nḥawel nwessel. Qin hella ɣer-wen tiddukkla, hella ɣer-wen lǧemɛiyya? Hi, hella lǧemɛiyya. Llan lǧemɛiyyat. U nettaḥed necni d lǧemɛiyyat-a, presque waḥed 13 n lǧemɛiyya filaḥiya. Nemmuṭṭef, neyya des réclamations au niveau local, même au niveau lwilayt, ɣer les responsables ukkel yeglan ɣer-sen ṣila yara meddin, yara lflaḥt. Swa d akken ɣir ma nraḥ si lbaladiya, ddayra, lwilayt, ḥetta lmesḥ laraḍi, lḥifḍ lɛeqqari, amlak ddula. Yay ukkel nriklama ɣer-sen. Par la suite, annak lac, aucune suite. U neyya dernièrement une demande d'audience ɣer lwali. Enfin, neyya la demande d'audience di novembre. Annak lac ḥedd la yesseɣd-aneɣ, nɛawed di décembre, il y a aucune suite. Ḥedd la iwajeb-aneɣ-d f lmawḍuɛ-a. Malgré lmawḍuɛ-a, c'est un problème majeur deg Icemmul. Tanemmirt-ik. Qad ulliɣ ɣer-k, Mass Musa. Neẓra labas n wukrusen, Mass Yasin, illan qqnen ɣer uɣir-dinni, netta d lḥaǧa tamezwarut, mumkin glan labas, netta d ddeɛm s lexṣuṣ yeqqnen ɣer lfurajat, yeqqnen ɣer lebyar n waman. Neẓra tamurt n leflaḥt s leqder, s lexṣuṣ leflaḥt uḍeffu, tamurt yeglan mumkin seg imezwura di tmurt n Lezzayer ukkel, yeɛni d aɣir amezwaru di tmurt n Lezzayer ukkel illan yesrag-d tteffaḥ, u atayen ass-a ad t-naf akk d berra n tmurt-nneɣ, mbeṣṣeḥ labas n wukrusen qqnen ɣer waman d leḥwayeǧ-a, tiddukkla-ya nnun, metta txeddem bac mumkin ad tefdek akrus-nni, yeɛni ad terẓem akrus-nni? D ṣṣeḥ, necni tamurt-nneɣ Icemmul tettwassen, tamurt n wedrar, teɛla. Dis 2000 metr d asawen. U d tameɛruft s tteffaḥ, la golden, i yellan d lemxeyyer n tteffaḥ. Même di le monde. Mačči ɣir di Dzayer. D tameɛruft s tteffaḥ-aya, u baɛd tamurt teɛla, tameɛruft s lǧafaf tani. Aman ulac ɣer-neɣ. Nexs les forages, a nsawa les forages. Maɣef nsawa tiddukkla-ya, bac a nutlay is, bac a nwessel tutlayt, ad yili wa ɣen-yeslin. S lǧemɛiya a ɣa niweṣṣel. Xaṭer ict weḥd-s u tezmer-c ad ixelḍ, neɣ ad tutlay u tweṣṣel. D wa d lhadef-nneɣ amezwaru. Ẓriɣ, yeɛni, tikelt usiɣ dinni, ẓriɣ ifellaḥen metta gellan akrus-nsen ameqqran. Iqqar-ak: nečni, cek ild truḥeḍ ɣer, mkan qqar ɣer imḍebbren gellan ɛnan di lemsalt-aya, ak-yini lazem ad yili, matalan, 10 maqtar neɣ, u nečni deg udrar neẓra belli ulac maqtar gellan yejmel ɣer beɛḍ-as, yeɛni, ulac maqtar gellan ad tafeḍ ilayem ɣer beɛḍ-as. Mani-s as-d-hawid cek 10 maqtaren neɣ ma ɛla bali-c nečni. Ẓriɣ xemsa neɣ. Tamurt-nneɣ, tamurt idurar, tebḍa. Ulac ɣer-nneɣ les palis. D idurar, d iṭebbibin, d tireɛqay timeẓẓanin. Wamek akken, a Monsieur Musa, tamurt truḥ. Lkadasṭer werɛad d-iwelli-c. Ma yekter ɣer-k 5 neɣ 6 maqtaren, bessaḥ truḥ ɛan-kum mejhula. Safi, u ttafeḍ-c ict ɣer-s 3 neɣ 4 maqtaren. Ma yekter ɣer-s aqṭar. Tanemmirt-nnek, Musa. Si wakrus n uḍeffu neẓra belli ɣer din, ɣer Buḥmam, Lemsar, tgi tamurt n tteffaḥ, yeɛni, tamurt uḍeffu. Deg iseggasen-a ineggura, teṭṭef-it lḥaǧt i yellan mumkin, yeɛni, iqeṭṭa fell-as xlaṣ, s marra-it, netta d akerra. Matta iga lǧemɛiyya-nwen bac mumkin ad tḥafeḍ u ad tḥaḍa f lmentuj-aya, yellan mumkin qqar d tterwa tameqqrant i tmurt n Lezzayer kul? Bon, nḥawel bac ad nefhem yiwdan, innaṭ uzd qlin charikat, uzd ɣer-neɣ din, hiya yum dirasi. Uzd Inuɣisen, uzd Cemmul, charikat d udaḥ. Ɛerḍ-d f ifellaḥen bac ad netɛawen di lfilet intégral. Lfilet, tsemma d iḥman tteffaḥ s ukerra. La ccek, tsemma bac ad nungaja di ddin, hiya n ccarika-tay, tsemma yiwdan thennan-t belli yeɣla qič fell-asen ddin. Malgré qeddmen-aneɣ-d qlil n tanazulat, lmusaɛdat, matalan ad tselkeḍ par tranche. Mais amma yukel, labas. Tsemma labas f ifellaḥen. Nexs ad d-tdexxel lḥukumt, illa ci ma ad tɛawen di lmeckel-a n lfilet. Ɛla laqel, 60%, 70% tḥess-d ddwelt. Ad yernu ufellaḥ lbaqi. U necni, madam ur neɛdil-c lkiḍan-nneɣ. Ur neɛdil-c lkiḍan-nneɣ. Yeɛni, u iban-c belli amur-t nnek, u iban-c amur-t nnek. Necni ɣer-neɣ des parcelles din, des parcelles. U ɣer-neɣ-ca les plans. Maci kima ixda les plans, necni d les parcelles. Tamurt-aya n lwaldin-nneɣ. Cek par la suite, ad teqqim annak ixded lkadasṭer, annak teḍher-d tamurt xḍa-c. U ma kan-c li ḥerrek, tsemma li ud yessemḥulken, ulac ma ad yessemḥulken lqaḍit-ay. Nessemḥulk-it d necni ifellaḥen iman-nneɣ, u tɣaḍan labas fell-as imsulen. Labas imsulen din tɣaḍan fell-as, u qeflen-aneɣ l'opération meddin lkadasṭer, bla ci lɛelm-nneɣ. Nruḥ ka jemɛiyat, nruḥ ɣer-sen, nnan ad nuc iṭṭaɣ lmaḥaḍer-a. Lmaḥaḍer-aya heyyin. Lmaḥaḍer-aya, est-ce que lmaḥaḍer-aya légal neɣ ixḍa? Nruḥ ɣer lbaladya, nṭleb lmaḥḍer s wag gellan qeflen yis l'opération lkadasṭer, u ɣen-d-ucin-c, tmerwalen, nruḥ même ɣer lkadasṭer, nṭleb maḥḍer lmudawalat i yemmuggen di lweqt din, u bica'nu sellmen le dossier meddin, le dossier kamel lkadasṭer, sawa' ɣer lḥifḍ lɛeqqari. Gguman ad ɣen-ucen lmaḥḍer-aya. Tsemma regglen, c'est la vérité. Yeɛni, yiwdan n uqur ẓrin-ca mani iggur. Yiwdan n uqur ur ẓrin. Ad xedmen, mbeɛd ad hergel. Imira mɛa qanun lmaliya ajdid 2016, metta i yeqqar? Yeqqar kul ma imira lmuḥafiḍ lɛeqqari ad yadef, ad iɛedda 2017,